Исси суьйген ногай халкым, сизге Кобаннан, Токтамыс авылыннан уьйкен салам беремен. Бир тилегим бар эди сизге. Мине, 10 куьн калган перепись населения кутылганына. Сол 10 куьннинъ ишинде, ногайлар, кайерде болсанъыз да, оьзинъизди ногай деп язынъыз. Ногай тилим родной тилим деп айтынъыз. Сол родной тилимде, ногай тилимде соьйлеймен деп язынъыз. Оьзинъиздинъ юртынъызды язынъыз, кайерде тувган еринъизди. Бар ногайда да мунда авылларда оьзининъ юрты бар, оьзининъ келетаган, соннан шыккан уьйи бар. Сол уьйди де язынъыз. Бизге бек керек ногайлардынъ санын билмеге, кайерде туратаганымызды билмеге. Коьп косылып, баьримиз де бирге сол куллыкты этсек, бек арув болар эди. Сав болынъыз, бек суьемен сизди, меним